Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa. Sakantinan Easter Sunday mo. Easter Sunday sakantinan. Da·al rongtalgipa sal, Robibar sal, Jisuni chakatpilani sal, pilakan uia. To mingsa topic-de, da·alni golpode jikgipa segipa ra·giparangni gimin ong·gen. Uni gimin na·simang ia video-ko, ang video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang share ka·bo. Aro na·simang share ka·na, aro like ka·na, aro follow ka·na gualnabe. Na·simang follow ka·e dakchakbo, jedakode anga na·simangna dingtang dingtang topic-rangko ra·bana gita man·gen mo. Da·alnide topic-de, aro me·a me·chik jikma jikse ra·gipani gimin mo. Me·a me·chik jikgipa, segipa ra·gipani gimin non. Me·asa me·chik bang·bataan an·tangtangna jora ripengko ra·a. Jora ripengko ra·ani gisepon, bang·a chadamberang, bang·a nokdangrangon, me·chik ba me·asa, basakobade kam dongja, cholnija, uandake dakgiparangko man·giparangba donga. Jeba ong·bo, me·asa me·chik kam dongjagenchim ong·oba, kakket aro bebe ong·e, jikma jikse meliemung, ka·sagrike donggenchim ong·ode, uade man·e cha·anan bate gamchatbata. Indiba badiaba nokdango nikna gita man·a. Jikgipa salantian kam ka·a. Indiba segipade maming kam dongja. Jikgipani alduako cha·a. Iani dakgiparangba donga. Uni gimin angni pilak, angni A·chikska chadamberangko, angni nogipa, jonggipa, urangko anga, urangna uiatna sika. Na·simang jikgipa, segipa ra·engon, jorako ra·engon, na·simang basena gita nanga. Ong·jaode na·simang nigi dakgipaona, neng·nikaona sokgenchim ong·ode, bilongen dukni ong·a mo. Jikgipana dakchakja ong·ode, ba segipana dakchakjagenchim ong·ode, uade nokdango tomtom ong·na gita man·jawa. Maina chingni songo, area-o donga. Jikgipade salantian kam ka·a, dingtang dingtang kamrangko ka·a, hajira ka·a, dingtang dingtang dake ong·ai ong·je dakgiparangko, me·su samjak dakgiparangko pale cha·a. Indiba segipade salantian number, teer number ra·na gita re·a. Aro dingtang dingtang dake ringe cha·e jikgipako hala ka·a mo. Indakerang sastikorang on·a badiaba me·asarangde. Uni gimin me·chikrang, segipa joratangko ra·engon, ra·nasiengon, chang·gittam chekna nanga ne. Chang·gittam chekna nanga. An·chingni jeko agangenchim ong·ode filter-rango an·ching chirangko cheka, uandake chang·gittam dake chekna nanga. Unode an·ching rongtalbate ma·sina man·gen. Kakket ka·sagipa aro jikna dangdike on·na ong·gipa ong·genma ong·jama, an·ching chanchina gita man·a. Uni gimin na·simang jikgipa segipa ra·engon, gimik kamko, bewal cholonko ma·siesa ra·bo, ne. Uni gimin, iasan ong·aigen, anga da·alni video-de. Uni gimin, na·simang ia video-ko share ka·bo, jedakode gimik mandean uigenchim ong·oba, uidapatanikosan on·enga. Uni gimin na·simang ia video-ko share ka·pachina, aro angni ia page-koba follow ka·e donpachina sakantikon mol·molata, pilakkon mitela.